Iqnan tiqpov khawfni Miqyaer-euq guiqlanq-anr par jaceuq ma lawr. Aqduimaf aryamq heu par za-awr nae, Miqyaer-euq dawq lafkhoer nae shar sawr lar ma. Dzeur yaf-euq jawr-eu ngar, boqjir tiq ghaq-euq daefzir-euq garkawv-anr aerkeuv-euq ma lawr. Boqjir-eu ghaq nar, yawhuiq yawmawr khawfni-aq, cawq-anr ghawqshaq gaq-eu siqnya nar, nuinanq nuiyu taq-eu nar, Yeqsur lafkhoer aqyawf aqdir aqmar jan-eu tsawrhaq nga laer lawr. Teumirnae iqnan aqduimaf arnavhuiq arnavni manr-eu tsawrhaq khawfni-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr loq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-anr loq-eu mae. Nar, teumirnae iqnan tiqpov khawfni-aq, Jarlif lafkhoer-euq garkawv heughaq nar, armyanr dov-awr nae yawqghaq navluf gaq haw-eu mae. Aqsurghaq la laer nar, yawf-aq tsawrhaq yawawr nar, aerkhawf yawf nuima teusiq nar, Sanqpaq Yeqsur-anr bae mawrmawf-eu nuima-anr mirnae, yawf maeqhu paw caev ghae-awr nae, siqguq maqshar-eu bawr davler-awr Sanqpaq Yeqsur-anr hawmawr-aq laer mae. Aqsurghaq la laer nar, heughaq nar, Saqgaer laer kur-eu mae. Saqgaer, arlawr. Nar mirnae iqnan aqduimaf daefzir, arlawr, dzeur yaf-euq jawr-anr, boqjir tiq ghaq-euq daefzir-anr nae aqduimaf yadzaw geuf-eu lof-aer, heu jawr-anr jirni Saqgaer laer kur-eu ghaq-euq daefzir aqduimaf nae aqjeq taf-awr nae aqdui aqjeq mawrlar nga laer, yawf-euq zir-anr nae hawlar kar-euq arlawr. Iqnan aerkeuv mawf nar, ngar uqdzan haq laer bishar noeqmawf mir-a. Saqgaer-euq daefzir-anr mawrlar-eu jeq. Saqgaer-euq daefzir-anr mawrlar-eu jeq. Aqduimaf lawrgawv-anr ir-awr nae ngaqshaq nyaef-ir ngae ircuf khawf dzae nar, ngaqder mawrlar, arka mawrlar, ngaqshaq mawrlar, khaqlo khar shif mawrlar-eu mae. Nar, Saqgaer-euq daefzir-anr jirni, aqyawf Sanqpaq Yeqsur-anr mawrnya laer-aq, aqyawf-euq daefzir teu dzeur yaf ngae yawdaef daef-eu, maqngeur nar aqyawf pyeufluf-eu teujeq-anr bae, Saqgaer aqyawf-euq daefzir-anr hawmawr-euq mae. Aqyuif aqnyir dawq-aq, aqduimaf-euq daefzir, paerkhanq yawjawf, paerkhanq yawcaer, paerkhanq yawpaef laer aqgeu ngae mawrlar-eu nga laer nar, yawbya-anr jawr ngae, yawzanr jawr ngae nar, aqduimaf-euq mawrdo lafkhoer pyeufluf-eu teu maqmawr lar. Aerkhawf, aqduimaf yawshif-anr bae ir-euq taf nar, aqduimaf-euq paerkhanq yawjawf nga laf, lafdi yawjawf nga laf laer, aqduimaf-anr bae mawrlar-eu mae. Heulof durni Saqgaer jirni aqyawf dzeur yaf ngae yawf nae daef-eu jeq khoer, Sanqpaq Yeqsur-anr mawrnya laer-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr bae siqnya nya laer-aq, aqyawf zir lafkhoer mawrlar-euq mae. Aqdui Saqgaer-euq daefzir-anr bae haw ngae tiqjawr, aqduimaf-euq daefzir-anr jirni mawrlar-eu tiqjeq pyeuf-eu. ไทย dawr laer ngaeq-eu taf nar, เมื่อเราศึกษาชีวิตศักเคียส สะท้อนถึงชีวิตของพวกเรา ไม่มากก็น้อย แต่จุดเปลี่ยนชีวิตของศักเคียสคือ พระเยซูคริสต์ Aqdui Saqgaer-euq daefzir-anr haw nar, aqdui-euq zir-anr pyeufluf-eu jeq-anr mawrlar-eu nga de. Saqgaer-euq daefzir lafkhoer guitser-awr nae, Saqgaer daefzir lafkhoer mawr-eu taf nar, haw-eu taf nar, aqdui Saqgaer-euq daefzir-anr haw nar, aqdui-euq zir-anr pyeufluf-eu jeq-anr mawrlar-eu mae. Aerkhawf, Saqgaer-euq zir parlar-euq khoer-aq, Yeqsur Kali baqdanae mae. Irteuv ni lafkhoer, aqbur tiq ghaq hawr nae aqli tiq ghaq garkawv haw-iq nga lawr, ngar taq nar maqjae nya de khawf ni lawr. Aqli ghaq nar yawqnan navluf hawqshar shar shar-aer garma gardzer lafmur heulof jawr nga. Nar tiqnan kaer gar zaqmiq aqbur tiq ghaq aryaer dawqkuv laf lawr. Aryaer teu bifnaeq-awr nae, yawqnan navluf aqyawf-aer bifnaeq ler nya laer-aq, aqli heughaq geujeq nga laer nar, aqyawf yawjawf jawf jawf-aer daef-eu khoer, yawpanq yawlar daef-eu khoer, aqbur ghaq nae aryaer bifnaeq bifnaeq-aer, yawqnan navluf bifnaeq nya laer-aq, dawq aqyawf ghaq za laer nawr kamqlav cav-aer za-awr nae, aqyawf muiqtsoeq yawshuif dm, tsaevkanr yawmuiq-aer taeq, paerkhanq lafdi maqaer yawshuif par-awr nae, aqyawf aqbur tiq ghaq baqdanae maqngeur nar ni aryaer tiq yaer bifnaeq lar baqdanae, aqli ghaq yawjawf jawf laer daef-eu khoer lawr, hawqshar shar daef-eu tsawrhaq khoer arsaq saq-aer ngae nar, bawqli saf pan-awr nae pyur ghawqmyani jav-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Teumirnae aqdui ha-euq daefzir lafkhoer cufpliq-aq laer nga lawr, aqduimaf daefzir lafkhoer parlar-eu teu-aq, aqgeujeq lawr maqsiq. Iqnan ngaq-euq daefzir khawf Sanqpaq Yeqsur siqnya-euq mir-aer, tiqdzer dzaq-aer nar, muiqlar-euq mae. Iqnan gar hawluf-eu aqyuif aqnyir deuq jir ni ghawqmya ghaq, Sanqpaq Yeqsur-euq baqdanae maqngeur nar-awq nae tsawrhaq tiq ghaq-euq baqdanae zir parlar nya-eu mae. Nar tsawrhaq tiq ghaq baqdanae khawf zir khawf cawv-ir nya mae. Saqgaer-euq ghaq Yeqsur mawr-euq nar, aqyawf-eu daefzir parlar-euq mae. Zaqmiq aqbur ghaq siq ngaq naeq-aer lof-aer, aryaer bifnaeq ler nga tiqjawr aqli-eu ghaq-eu daefzir shawrlar-euq lof-aer, iqnan aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf Saqgaer-euq daefzir-anr hawnar, aqdui-euq zir-anr parlar-eu mae. Iqnan covid heu-euq baqdanae mirtsaq khoertav maqmuiq-eu dzerdzaq-anr parlar taq-euq gar hawsher. Maqmuiq-eu dzerdzaq-anr parlar taq-eu nae yawqghaq navluf, noeqshaq noeqzanq-eu lafkhoer, khanqlanr-eu lafkhoer yawdaef daefluf-eu mae. Aerkhawf aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya-eu heu-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu heu-aq, maqmuiq-eu dzerdzaq-anr bae parlar-eu maqngeur-a. Yawmuiq dzerdzaq-anr parlar-awr nae yawmuiq dzerdzaq-anr canni, yawmuiq dzerdzaq-eu lafkhoer yawdaef daefni, aqduimaf noeqtmq khar zalar-eu mae. Ngaq-euq daefzir lafkhoer jir ni dzeur-aq ngae, 10 khof 17 khof lafkhoer aqdzawq dzawq nar, tiqjeq gardanr maqtsoeq tsawrhaq lof-aer heulof sawr-euq mae nga. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur siqnya lar-awr nae, Sanqpaq Yeqsur janlar-euq taf nar, ngaq-euq daefzir mrjeq sharkawv maqaer, ghawqmya jeq parlar-euq mae. Ngaq nae tiqkawv lof jawr haw-eu deuq, ngaqma ngaqda ngaq aqnyir deuq, aqyuif aqnyir deuq ngaq daefzir-euq garkawv siqnya-eu mae. Aerkhawf ngar Sanqpaq Yeqsur janlar-euq taf nar, ngaq-euq daefzir-euq khoer jir ni ghawqmya jeq parlar de, ghawqmya jeq muiqdav lar-euq mir-a. Heu-aq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu ma. Teumirnae Lurkaf-euq sanqbof yawhuiq 19 yawnyir 1 nae 10 lafkhoer aqduimaf tiqkawv lof gui kar-eu, Yeqliqkor meuq-anr Yeqsur le ur-awr can ghae luf-eu mae. Saqgaer laer myanr-eu tsawrhaq tiq ghaq khoergar jawr-eu mae. Aqyawf aqkawq taf-eu paw yawhuiq keuvler taq-eu tiq ghaq pyeuf-awr, smrmuiq muiq-eu mae. Yeqsur aqyawf-anr hawmawr, Yeqsur aqyawf-anr mawrhaw mawf-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaq myaq duidui-eu uqtaf, aqyawf-euq ghawrmawr yawawv mirnae maqhaw mawrnya. Yeqsur-anr aqyawf hawmawr nyani, Yeqsur ir-eu garma khoerkanr caw caw-aer, maeqhu paw aqyawf caev khmq ir-awr, siqguq maqshir arbawr-anr davler-awr luf-euq mae. Yeqsur khoergar irkeuv ngae, aqyawf-anr ghawrleur haw-awr, Saqgaer-or, yawkawr-aer zafkale-awq. Iqnan nawq-euq nymr-anr ngar ya naq lar nga laer aer-eu naeq-euq mae. Khoerngae, aqyawf yawkawr-aer zafkale-awr, Yeqsur-anr laqkhaq tiq caer ha-euq mae. Khoergar kharmawr-euq tsawrhaq dawqtawvluf, Yeqsur-anr manr manr-aer aer-eu tsawrhaq teughaq aqjox-aer, iqbaxzaq-euq nymr-anr daqyan geuf ir-eu nga. Saqgaer tur-awr, Yeqsur-anr aernaeq-eu, Sanqpaq-or, ngaq-euq pyurshuir myawqganq tiqpav shaq-eu zanq-eu tsawrhaq deuq-anr bif ma. Ngaq nae tsawrhaq tiq ghaq nav-anr tiqjeqpaq myawf dzaqtaq-eu jav nar, oeq bymr tsoeqkhof naeqma. Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Iqnan nymr heu nymr-anr kakhof-eu jeq keuvle-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, nymrsanr ghaq khawf Aqbyaqhaq-euq zaqmae. Tsawrhaq-euq Zaqmar-aq, byov ir-euq deuq-anr povmawr-awr kakhof-eu gharduq oe-euq mae. Teumirnae Jarlif-eu tsawrhaq khoer aqduimaf gui-awr nae ghawqmya pov lafkhoer aqduimaf jir ni yagaq-euq mae. Maqsiq ngaq naeq-aer lof-aer, Saqgaer Yeqsur mawr-euq taf nar, aqyawf-euq zir parlar-euq mae. Zir parlar-euq laer teu nar, lafkhoer pawdzer nae lawr, daefzir lafkhoer pawdzer nar aqyawf-euq zir parlar-euq mae. Maqsiq gharduq bae nga-aer lof-aer, aqdui-euq zir-anr jir ni Sanqpaq Yeqsur mawr-euq taf nar, tiqjeq-aq parlar-eu mae. Teumirnae, Saqgaer laer kur-eu heughaq aqsurghaq la mae. Saqgaer heughaq aqsurghaq, Saqgaer laer aqsurghaq la. Saqgaer laer aer-eu dawqtsuif nar, yawmuiq yawshawr, yawtsaq yawdawr laer aermawf-a laer nga. Aqcawq nae dawqtsuif puirtaq-euq lawr. Saqgaer laer aer-eu teu-aq, yawmuiq yawshawr, yawtsaq yawdawr laer aermawf-a laer. Aerkhawf aqyawf yawdaef daef-eu khoernar nga laer nar, kawq taf-eu tsawrhaq, arhuba, Yeqsur Kali-euq zir maqngeur nar khawf ni-aq, Lormav-eu tsawrhaq-euq zaqkhav geuf-awr nae kawq taf-eu tsawrhaq heudeuq-anr nar, yawkhav maqhaw nanr-a, cawq maqcawq taf mawf-a. Nar Saqgaer ghaq nar aqyawf kawq taf-eu pawdzer taqmada maqngeur nga siq. Aqyawf aqyuif keuvler taq-euq nga. Aqyawf lafov gaq ja zaq jawr nar, aqyawf nae kawq taf za-eu teu aqgeu jeq nga laer nar, Lormav-euq sanqpaq-anr bae bifnaeq-eu nga. Lormav-euq sanqpaq-euq zaqkhav laer sawr taq-euq mirnae, puqzaq daezaq deuq kawq taf-eu tsawrhaq naeq-aer cawq maqcawq taf mawf-a. Jaqmyawf maershuir-eu myaq mirnae, nar aqyawf smrmuiq muiqdui dui-a laer boftaq nga. Pyur jav lawr, tsawrmyanr dov-eu tsawrhaq, hawr nae mirkhanq-eu tsawrjeuq zaq naeq-aer cawqcawq taf-eu. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur Yeqliqkor meuq lafkhoer le-anr ngae tiqjawr aqjeq nga. Aqyawf Yeqsur oe mae laer yagaq taf nar, Yeqsur mawrmawf-a laer nga. Aerkhawf yawqtsawrhaq yawawv mir maqmawr nya laer lawr. Teumirnae Yeqliqkor-euq meuq heumeuq nar, meuq ghawqmya meuq naeq-aer jeqgaf jeqka mrnya-eu aqcawq dawq nar beuka ka kaq-aer laer nga lawr. Jeqgaf jeqka mr-awr nae mrdzaq khawf dawr-eu jeqgaf gaq-eu teu yawyaef tiq pu pyeuf nga. Nar Saqgaer pu pu lafkhoer jawrluf nga. Yeqsur le-anr ngae tiqjawr aqyawf aqjeq nga. Sanqpaq Yeqsur mawrmawf-eu nuima-anr nga aqyawf. Nar teumirnae aqsur ngar lawr yawq kawq taf-eu tsawrhaq mirnae, Lormav tsawrhaq-euq zaqkhav sawr taq mirnae, puqzaq daezaq deuq aqyawf-anr bi-eu mae. Aqyawf-anr bi-eu mae. Aqjeq mirnae bi-a, jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq, yawqha-euq gharduq tersar noeq-eu tsawrhaq, aqcawq-anr maqnoeq keuv-eu tsawrhaq, iqbaxzaq, cawq maqcawq taf nar, haeq laer heulof sawr taq-euq mae. Teumirnae, aerkhawf ni-aq Sanqpaq Yeqsur Kali Saqgaer hawmawr nga tiqjawr aqgeu jeq nga. Aqcawq cawq maqcawq taf nar khawf ni-aq Saqgaer aernaeq mae. Yawkawr zafkale-awq, iqnan ngar nawq nymr bae za-eu anr nga laer lawr. Nar teumirnae aqgeu jeq-a, khoergar jawr-eu deuq-aer mae. Aqjox jawr nae iqbaxzaq-euq nymr-anr bae daqyan geuf-ir-eu nga teu laer lawr. Aqyuif aqnyir deuq, Saqgaer aqyawf tsawrhaq yawawr nya laer nuima nyir-eu jeq khawf jav bawr-mr. Aerkhawf Saqgaer mawrlar-eu tiqjeq-aq, tsawrhaq yawawr mirnae maqhaw mawrnya nya laer, aqyawf ghaqpyawq shar-euq khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur yamawrni aqyawf maeqhu caev ghae-awr, arbawr davler-awr nae lof-euq mae laer nga. Iqnan aqyuif aqnyir deuq-ar lawq, aqyawf-euq daefzir lafkhoer mawrlar-eu tiqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr yamawrni, Sanqpaq Yeqsur-anr yasiq nyani, aqyawf laejae-eu nuima anr mae. Nar teumirnae, aqduimaf heugar nae hawlar-euq taf nar, Saqgaer-euq daefzir-aq, maqmuiq-eu dzerdzaq-anr khawf mawrlar, yawmuiq dzerdzaq-anr khawf mawrlar-eu mae. Iqnan aqduimaf-euq daefzir jir ni, Saqgaer nae-aer maqbeugar yar, aqyuif aqnyir deuq. Tadawq nar ngaeq nar, ชีวิตเบื้องหลังของเรา ไม่ต่างจากชีวิตของศักเคียส เพียงแค่เราไม่เปิดเผย มีทั้งด้านมืดและด้านสว่าง Aqdui-euq zir gaq dzanr gaq jir ni, Saqgaer naeq-aer maqbeugar yar. Yawqdzerdzaq-anr, yawzanr dzerdzaq-anr maqbi mawr-eu mirnae taefmae. Iqnan aqduimaf tsawrhaq-euq daef daef teu nar, yawqha-euq yawlaeq teu laer lavzaf-awr nae lawr. Hargheu nya-aer keuvni yawmuiq taef-aer bi hawmawr mawf nga. Yawlaeq teu nar aqjox janr nae lavzaf nya paq nga laer lawr. Nar Saqgaer-euq ghaq daefzir-anr jir ni puqzaq deuq zaqdeuq hawmawr taq, Saqgaer aqmaf muiq nga, Saqgaer jaqmyawf maershuir myaq-eu tsawrhaq nga, Saqgaer teughaq nar cawq maqcawq taf nya laer noeqtaq-euq nga. Nar iqnan aqduimaf-euq daefzir-anr jir ni Saqgaer lof durler-eu mae. Yawzanr dzerdzaq-anr maqbi mawr nae maqngeur lawnmr-aq, yawshaef dzerdzaq-anr taef bi hawmawr mawf-eu mae tsawrhaqzaq. Yawqha-euq yawmuiq dzerdzaq-anr taef, aqduimaf kaq-aer mae yawqha-euq lawbae bafzaf taq nae. Teumirnae tsawrhaq tiq ghaq nae heulof ngaeqtaq-euq ya nga. Aqdui-euq zir maqshir-euq siq khoer, Sanqpaq Yeqsur-aq kakhof-eu ghaq mae laer povmawr nae noeqtmq taq-eu lafkhoer mirtsaq khoertav tiqkhaeq taef yadaef-eu khawf ghaq mae laer lawr. Aerlef nar Saqgaer-aq pyurshuir jav-eu tsawrhaq mae. Yeqsur-anr loq paq-anr maqghae-a. Aerkhawf Saqgaer aqyawf kawqtaf yeuq pyurshuir jav-eu tsawrhaq khawf ni-aq, aqyawf Sanqpaq Yeqsur-anr bae aqjeq nga, mawrmawf, Sanqpaq Yeqsur-anr bae mawrmawf-eu nuima anr-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-anr mawrmawf-eu nuima anr-eu mae. Saqgaer teughaq de, arlawr. Teumirnae Saqgaer-euq daefzir lafkhoer aqdir aqmar Sanqpaq Yeqsur-anr mawr-euq taf nar, aqyawf-euq daefzir lafkhoer parlar-euq nga, nyirdaq parlar-euq. Saqgaer ghaq daefzir parlar-euq taq, zanrsanrkhof taef-aer par-euq maqngeur nga. Aqyawf ardanq bae ngae teu nar maqbae muiq-eu khawf, Saqgaer teu-aq aqgeu jeq nga aernar, arsaq saq-ir ngae yawmuiq-aer saq-eu tsawrhaq nga. ชีวิตศักเคียส เริ่มต้นด้วยไม่ดีนะ แต่ปลายทางชีวิตจบลงด้วยดี Saqgaer-euq daefzir ardanq maqbae muiq nga laer-aq, arsaq yawmuiq-aer parsaq muiq-eu mae. Aqyawf dzeur-eu ngae, aqlawr kawqtaf tsawrhaq mir aqcawq-anr myawfdzaq shuirzaq-eu, aqcawq-anr khaeqdzaq khavdzaq-eu, aqcawq-anr bae yaeqbawq-aer saerluf jav-euq nuima ngeur-eu paq, ardanq bae lar ngae lawr, aqyawf-euq zir lafkhoer. Aerkhawf ni Saqgaer-euq daefzir teu ardanq bae ngae, teu navnav-aer maqbae muiq-euq nga laer-aq, aqyawf arsaq saq-aer ngae yawmuiq-aer saq nga. Khoer aqgeu jeq nga, aqyawf Sanqpaq Yeqsur-euq siqnya, Miqyaer mirkhanq-anr khawf parya le-euq mae. Teumirnae iqnan aqdui ha-euq daefzir lafkhoer, Saqgaer-euq daefzir-anr haw-awr nae, dzawgeuf paq-aer oeqdawq lafkhoer heulof-aer naeq mawf mir-a. จุดเปลี่ยนชีวิตของศักเคียสคือพระเยซู Yeqsur-euq baqdanae Saqgaer-euq daefzir parlar-euq khoer-aq, tiq, Saqgaer Yeqsur-anr aqdir aqmar sharpov-eu mae. ศักเคียสแสวงหาพระเยซูอย่างจริงจัง หรือว่าอย่างแท้จริง ไม่ใช่ปลอมๆ ไม่ใช่เปลี่ยนแค่ศาสนา แต่ศักเคียสเนี่ยเขาแสวงหาพระเยซูด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ จิตใจที่กระตือรือร้นว่าต้องพบพระเยซูให้ได้ Saqgaer ghaq daefzir-aq jeq nga aernar, Sanqpaq Yeqsur-anr aqdir aqmar sharpov-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aqdir aqmar nuima heulof pov nir nir-a maqngeur. Teumirnae dawqmaeq maeq-eu sanqbof yawhuiq oeq nyiq tser ghoe lafkhoer aer-eu, khoergar Sanqpaq Miqyaer-anr nawr pov-awr, nawq-euq nuima saflar dawqtawvluf aqyawf-anr pov nar yamawr taef-a. Aqdui-euq nuima saflar ghawrmawr dawqtawvluf de ท่านผู้ท่านค้นหาพระองค์ด้วยสุดจิตและสุดใจ พวกท่านจะพบพระองค์ Iqnan aqduimaf Miqyaer-anr sharpov, Miqyaer teughaq-anr bae pov teu, Saqgaer-euq nuima lof-aer ya-anr-a. Saqgaer-euq nuima lof ya-anr-a, Yeqsur mawrmawf-eu nuima aqdir aqmar de. Teumirnae aqsur ardanq bae-anr ngae geuf lof-aer yawnyir tiq nae oeq lafkhoer boftaq-eu, aqyawf Yeqsur ya hawmawr ni Yeqsur maeqnan can te tsawrhaq yawmyaq mirnae maqhaw mawrnya nga laer-aq, aqyawf ghaq pyawq shar-euq khoer aqgeu jeq nga. Aqyawf nar tsawrganr khawf ni anr-eu tsawrhaq mirnae lawr, arbawr davler-awr nae Sanqpaq Yeqsur hawmawr-euq mae. Iqnan ngar keuv mawf-eu teumirnae Saqgaer teu-aq, Yeqsur-anr bae aqdir aqmar povmawf-eu nuima anr-eu mae. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 33 lafkhoer aer mae, Miqyaer-euq mirkhanq hawr-eu aqyawf-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr jeqhuq pov-awq. Nuijeq dawqtawvluf aqyawf nawmaf-anr biflanq laf taef-a. Teumirnae Maqtaeq sanqbof lafkhoer Sanqpaq Yeqsur Miqyaer uvlanr hawr nae Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr jeqhuq pov nar, aqduimaf loq-eu jeq khoer Miqyaer bifnaeq laf mae laer aer-eu mae. Iqnan aqduimaf-eu Kalizaq deuq lawr ghawqmya pov lafkhoer, Jarlif heu tsanr nar, naqbawr khawf gaqbyan-awr, dawqcar khawf car nya mae. Aerkhawf ghawqmya pov lafkhoer, aqduimaf-eu daefzir Sanqpaq Miqyaer-anr jeqhuq maqpov-a. Zeqpaqnir sanqbof lafkhoer aer-eu, yawhuiq 2 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer dawq narhaq-awr, nuinanq nuiyu anr-eu deuq-or, Sanqpaq Miqyaer-anr sharcaw-awq. Yawtsaq yawdawr jeq-anr pov-awq. Nuinanq nuiyu anr daef-awq. Sanqpaq Miqyaer nuima paergar nawr yabuq-ir taef-a. ทุกคนที่ถ่อมใจในแผ่นดินนี้ คือผู้ที่กระทำตามพระบัญชาของพระองค์ จงแสวงหาพระเจ้า จงแสวงหาความชอบธรรม แสวงหาความถ่อมใจ ชะรอยเจ้าจะได้รับกำบังในวันแห่งพระพิโรธของพระเจ้า Sanqpaq Miqyaer-anr sharpov-awr, nuinanq nuiyu taq-awr nae Miqyaer-anr sharcaw-awq laer nga. Yawtsaq yawdawr jeq-anr bae sharpov-awq laer, Miqyaer-euq dawq narhaq-awq laer. Iqnan Saqgaer-euq ghaq daefzir siq nga aer ma lawr. Aqyawf-aq, tsawrhaq yawf-eu nya-ir ngar lof-aer nya laer maqshar noeq aqyawf. Yeqsur-anr yamawr ni tsawrhaq tiq ghaq nuima keuv-eu taf nar, aqyawf aqjox jox nae mrnya paq nga, cawba nya paq nga laer janr mae, janr mawf mae, nuima keuv-eu taf nar lawr. Aqduimaf aqkaqzaq-anr caer dawqcar-iq mrcar mae-awr, yahawq gawrluf ngaer yaf nar-iq kanr ghofler-awr lafler mae laer. Miqyaer-euq pyurdaq-anr yaf nar maqpar lafler-a laer lawr. Irmawf-eu tsawrhaq nar-aq garmanr-awq dawqpae, maq irmawf-eu tsawrhaq nar-aq dawqpae-awq garmanr. Miqyaer-euq gharduq zmq-eu nar-aq pyur maqpar peuq, pyur maq yurdov peuq. Aerkhawf yawqha gharduq zmq-eu nar-aq aqcawq-anr ngaq peuq, aqcawq-anr shar peuq. Miqyaer garmaf-anr mawf nar khawf ni-aq tsawrganr maqanr nya laer, aerkhawf yawqha gar mr-eu nar-aq aqcawq-anr maqyan. Teumirnae dawqcar bymr lafkhoer aertaq-euq lof-aer iqnan aqduimaf-eu daefzir lafkhoer aqnyir deuq-a lawr ghawqmya pov heulof-aer ghae-eu mae. Saqgaer-euq ghaq-euq nuinoeq heujeq anr-eu tsawrhaq maqngeur nga nar, aqyawf Yeqsur-anr yamawrni, de aqdir aqmar tsawrhaq tanqpav tanqpav-aer nar, arbawr jirni davler davler-aer-euq Sanqpaq Yeqsur-anr yamawrni, iqnan teumirnae aqduimaf-euq nuima heusiq, Saqgaer-euq nuima-anr paq-aer tsaq-euq mae. Teumirnae Saqgaer-eu, Yeqsur baqdanae Saqgaer muiqlar nya-euq khoer aqjeq ngae nar-aq, nyiq jeq jeq Miqyaer-anr sharpov-eu nuima anr-eu mae. Nyiq jeq jeq nar ngae nar-aq, Saqgaer nuima larghov pan-awr Yeqsur-anr hageuf-eu mae. ศักเคียสเปิดใจต้อนรับพระเยซู Iqnan aqduimaf Kalizaq geuflar-eu tsawrhaq ghawqmya ghaq Yeqsur-or, Miqyaer-or laer maqkur haw-euq tsawrhaq jir ni ghawqmyani jawr-eu dur. Iqnan aqyuif aqnyir deuq-anr aqduimaf aernaeq mawf-eu tiqjeq-aq, Saqgaer heughaq Sanqpaq Yeqsur oekeuv nae laer ghawqlof haw ngae, Yeqsur aernaeq-eu mae, Saqgaer-or, yawkawr-aer zafkale-awq. Iqnan ngar nawq-eu nymr-anr zayaf le nga de. Saqgaer laqkhaq caer caer zafkale-awr nae Yeqsur-anr ha-euq mae. Iqnan Kalizaq deuq-or, Miqyaer maqjan-euq deuq-or, iqnan aqduimaf loq-eu Miqyaer geufmawf tiqjeq-aq, nuima larghov pan-awr nae, maeqboeq taef-aer Kalizaq ma laer maqngeur. Nuima larghov pan-awr nae, uqduq tanqnymr-euq larghov pan-awr nae le anr-eu navmaqtser, aqduimaf-euq nuima heusiq nuima larghov pan-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq nuima-anr jawrle-awq, ngar iqbaxzaq pyeuf mir-a laer, heulof-aer noeqpov noeqpar-awr nae, Saqgaer lof-aer aqduimaf nuima larghov pan-eu luf-a. Tsawrhaq tiq ghaq nuima larghov maqpan-euq taf nar, aqgeu jeq maeq khawf maqgaq ler-eu lof dur, aqgeu jeq parya gaq-eu lawr khawf, nuima lafkhoer maqjer-eu taf, naqbawr taef-aer gaqlar-awr nae nuima maqpan-eu taf nar, Saqgaer ghaq yawf nuima larghov pan-awr nae Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-euq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 20 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Narhaq-awq, ngar larghov-anr yawf-awr khovluf ma. Ngaq-euq tersar gaq-awr larghov khar pannaeq laf-eu ghaq-euq nymr-anr ngar uv-ir-awr, aqyawf naeq-aer dzaqtaf dawrtaf ma. Aqyawf khawf ngaq naeq-aer dzaqtaf dawrtaf taef-a. Sanqpaq Yeqsur-eu ngar larghov-anr yawf-awr khovluf ma. Ngaq-euq tersar gaq-awr nae larghov pannaeq laf-eu ghaq nymr ngar le-anr ma. Tsawrhaq tiq ghaq yawjeq maqjeq, ngaq-euq nymr daqjanq davlar-aer ma. Larghov-anr maqkhov ni, nartaf pawdzer nae nga lor, aqgeu pawdzer nar tsawrtaq nar smrghof tanrjoe nga. Aerkhawf larghov pawdzer larghov, larghov-anr khovlar-euq taf nar, ngar ir-awr nae larghov pannaeq nga. Yawsanr ghaq pannaeq nga, larghov khoerkhov jawr-eu aqsur ghaq nga laer lawr. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur keuvma larghov aqduimaf nae tsovtaq gar aer keuv maqngeur. Aerkhawf aqduimaf nuima lafkhoer Sanqpaq Yeqsur bae nuima pannaeq-awr nae, nuima pan-awr Yeqsur-eu ngar iqbaxzaq pyeuf mir-a. Ngaq naeq-aer jawrle-awq. Saqgaer navnav-aer jawf-eu tsawrhaq-anr deuq Sanqpaq Yeqsur hageuf nya-eu mae. Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu lof-aer, iqnan aqduimaf jir ni tiqghaq nav noeqpaq ngar Saqgaer lof maqdur beu, ngar yawtsaq yawdawr beu, ngar yawmuiq yawshawr beu, aqjeqpar loq-eu Sanqpaq Yeqsur-anr pyurshuir khawfni jav-eu, tsawrganr khawfni anr-eu, maeq-eu suf-eu maqjav-eu, Saqgaer-eu ghaq nuima larghov pan-awr Yeqsur-anr hageuf-eu mae. Aqyawf nymr larghov pannaeq taef maqngeur. Aqyawf nuima jir Yeqsur-anr pannaeq-euq mae. Yawnyir ngaq lafkhoer-eu, Yeqsur khoergar irkeuv ngae aqyawf-anr ghawrlof haw-awr, Saqgaer-or, yawkawr-aer zafkale-awq. Iqnan nawq-euq nymr-anr ngar ya naqlar nga laer aernaeq-euq mae. Khoerngae aqyawf yawkawr-aer zafkale-awr Yeqsur-anr laqkhaq tiq caer ha-euq mae. Nawr hawsher Saqgaer teughaq lawr. Aqyawf nuima laqkhaq caer tavni Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu mae. Aqyawf khawfni noeq-eu paq, or, ngaq-euq nuima-anr ngaq-euq daefzir, ngaq-euq nymrshawr janr bae Yeqsur oe taef laer aqyawf khawf maqnoeq keuv-eu paq. Aqyawf nar laqkhaq caer duidui-eu tiq ghaq mae. Sanqpaq tiq ghaq yaf le laer nar lawr lawr. Aqdui ha-euq nymr bae nawr sharnoeq hawsher. Aqdui ha-euq sanqpaq yaflar ma laer aertaf nar, or, Saqgaer ghaq laqkhaq caer duidui-eu mae. Lormav-euq sanqbof yawhuiq 10, yawnyir ghof-ir nae 10 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Yeqsur-aq sanqpaq mae laer sarkir kamq-awr, Miqyaer nae aqyawf-anr shir-euq gar bi ghofdaef lar-euq mae laer nawr jan nar, kakhof-eu jeq za taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqdui jan-eu mirnae Miqyaer-anr tsaqler tsanr ler-awr, aqdui sarkir kamq-euq mirnae kakhof-eu jeq za-eu ma. Jarlif-eu sanr lafkhoer aqduimaf nyiq jeq yajanr nga. Maeqboeq nar, Yeqsur-aq sanqpaq mae laer kamq-awr nuima lafkhoer yajan. Nuima lafkhoer jan-eu tsawrhaq jir ni maeqboeq nae kamq peuq-eu, maeqboeq nae kamq peuq-eu tsawrhaq jir ni nuima lafkhoer yajan nae arguq-aer jav ghardur nga lawr. Tiqnan nar nuima, maeqboeq Yeqsur-anr jan ma laer nga laer-aq, nuima Yeqsur-anr maqjan. Tiqnan nar aer mae ngar-aq, nuima lafkhoer jan-eu beu, nuima lafkhoer taer guiqlanq shar-eu beu, maqshar dov nga laer-a laer lawr. Jarlif-eu sanr lafkhoer aqduimaf-euq khaqmae tiqbyan ni sarkir kamq-awr, aqduimaf nuima lafkhoer jir ni jan-eu taf nar, kakhof-eu jeq za-eu mae laer mae. Maeqboeq taer jan nae khawf maqgeuf nya. Nuima lafkhoer jan nar khawf ni-aq, yaer dov-eu mae. Aqduimaf tsawrhaq tiq-anr gaq-eu khoer, nuima lafkhoer taer noeqnoeq jawr nae ngar heughaq-anr gaq mir-a, heughaq-anr yaler mir-a laer, taer noeqnoeq jawr nae maeqboeq maeq-aer dov nar khoerghaq maqsiq nya. Tiqnan maeqboeq paq-aer dov-awr nae nuima lafkhoer maqgaq-eu jir jawr-eu mae. Iqnan aqduimaf-euq daefzir-anr jir ni Sanqpaq Yeqsur jan-eu teu maeqboeq taef-aer taqjan. Nuima lafkhoer nae Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awq. Yorhaq-euq sanqbof yawhuiq tiq yawnyir 12 lafkhoer, 11 12 lafkhoer-aer, aqyawf-euq mirkhanq-anr aqyawf oe-euq khawf, aqyawf-euq tsawrhaq deuq aqyawf-anr maqhageuf-a. Aerkhawf, tiqpav na deuq aqyawf-anr hageuf-awr jan-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-eu aqkawq-aq, aqyawfmaf-anr aqyawf bif-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq aqduimaf-anr maqbav kar-a. Nawr ngaq-anr maqjan-anr maqghae nya de laer lawr. Sanqpaq Yeqsur-aq aqduimaf-anr iqsaqlaq laer nga lawr. Aqduimaf-anr bi tsergeuf-eu garma, aqduimaf bi caw mr tsergeuf-eu garma, Sanqpaq Yeqsur aqyawf aqduimaf-anr aryamq bifnaeq taq-euq mae. Aqduimaf-anr maqbav kar-a. Nawr maqjan-anr maqghae nya de laer Yeqsur maqaer-a. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur-aq aer-eu mae, ngaq-anr maqjan nar aqjeq pyeuflar-a. Ngaq-anr jan-eu tsawrhaq aqjeq pyeuflar laer Yeqsur nar, aqduimaf-anr byacaevni aernaeq laf mae. Teumirnae yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu tsawrhaq, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae laer aer-eu mae. Nuima larghov pan-anr Yeqsur hageuf-eu tsawrhaq. Teumirnae Saqgaer-aq, nuima larghov pan-awr nae Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu mae. Iqnan aqduimaf jir ni nuima larghov pan-eu loq mae. Te, nymr-euq larghov taef-aer pan-eu maqngeur. Smr yawq tiqjeq, Saqgaer iqbax noeqpov noeqpar-euq mae. Sarkir-aer, สำนึกในความผิดบาป Yawnyir 17 lafkhoer, Saqgaer aqjox-aer nga 17 18 lafkhoer, aqli khoerghaq aqyawf-anr, aqyawf-aer yawf noeq ganr lar-awr, hawjeq nga lawr, Lurkaf sanqbof yawhuiq 15, yawnyir 17 nae 18 lafkhoer nga Lurkaf daef-aer lawr yawhuiq 15, aqli khoerghaq aqyawf-aer yawf noeq ganr lar-awr, ngaq Da-anr ghaqmanr manr dzaq-eu tsawrhaq deuq maqdzaq maqdawr jiv coer-a. Aerkhawf, ngar-aq, heugar hawq dzanq saef shaw-iq mir-a. Ngar tsawqtur-awr, ngaq Da jawrgar ghofler-awr, Aqda-or, Miqyaer-euq maeqshi hawr-eu nawq-euq maeqshi ngar iqbax mr-euq ma. Aqduimaf garkawv-eu gui taf nar, yasiq nya taef-a lawr. Yawqha nar-awq gaq hawr mae. Aqda tiq ghaq aqli nyiq li jawr nga. Aqnyir-aq nar aqjeq nga, aqyawf pyurshuir, aqyawf-anr of-eu jeqbir teu lawr pi-awr nae, yawqhanq yawqmir yawq ir-aq laer nga. Ir-awr nae yawf pyur zmq jir-eu taf nar cawq maqbaw, aqzaf ya cu, aqzaf dzar khawf ni maqya dzaq daef-a laer nga. Teumirnae aqyawf aqjeq nga cawdawq nar beu, aqyawf noeqdov lar ngaq, or, ngaq Da aqbawle ghawqmyani jawr nae, hawq khawf tiqdaev ya dzaq mae or-e laer, ngar gar jawr-a shir shaw-iq mya laer, aqyawf noeq ganr lar-awr noeqpov noeqpar lar-awr nae, aqyawf Aqda jawrgar of khof lar-euq mae. Iqnan aqduimaf ir tiqpov navnav, aqzaf dzar dzaq-eu ghaq lof-aer maqngeur nar khawf ni-aq, aqli-eu ghaq lof-aer heulof daef-euq mae. Ghawqmya pov lafkhoer yawqha-euq nuikhanr, yawqha-euq nuinoeq, yawqha-euq nuima-anr tsaqlar-eu jeq, cawqdawq aer lof-aer ma, ขอให้มันถูกใจก็พอ ไม่ถูกต้องก็ช่างมันเถอะ Ngaq nuima-anr tsaqlar nar ngeur, tiqnar ngaq nuima-anr tsaqlar myav teu-aq ngaeq-a laer lawr. Yawqha nuima-anr tsaqlar ghaq nar yawqghaq navluf yawmuiq laer sawr-a tsawrhaq. Yawqha nuima-anr maqtsaqlar ghaq nar teu-aq nar yawdoer-a laer noeq-a. Tiqpov-a navnav aqduimaf nuima-anr maqtsaqlar nga laer-aq, aqcawq dawq-anr บ่ถูกต้อง laer nga lawr. Heulof-aer jav ya nga yaq nyir deuq. Aerkhawf ni aqli ghaq jir nar yawq laeq-ir-euq mya laer, Aqda-anr maqaer, Miqyaer-anr maqaer, laeq-ir mya Da-or laer Miqyaer-or laer, iqbax noeqpov-awr nae, aqyawf aqda gar ghofler nga jeq paer hanq yawshuif bi dm saeqnawv yawshuif bi nawq, shirlaf bae nyae bae nae, ghawqmya jeq janrnaeq-a laer maeqha jeq nga. Yawjawf khawf zir parlar-awr nae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq. Saqgaer jir nar aqyawf iqbax noeqpov noeqpar-euq mae, saqgaer ghaq jir ni lawr. Iqnan ardanq bae ngae nga ma lawr, saqgaer ghaq ardanq bae ngae nar, teunav nar maqbae muiq nga laer. Aerkhawf yawqha saqsaq-ir ngae nar yawmuiq-aer saqmuiq-euq mae. Iqnan tsawrhaqzaq tiq ghaq-euq zir lafkhoer, maqmr banq haw-eu, maqcan laeq haw-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-a nyir deuq. Dawq ngaeq-eu tsawrhaq nar laeq-ir-eu baw, garma can-eu tsawrhaq nar siqtiq tiq lar-eu baw, mr-eu shar-eu tsawrhaq nar lavtanq lavlar jeq khawf yadaq-euq mae. Aerkhawf, aqduimaf aryamq jav ngae, iqbax noeqpov noeqpar-eu tsawrhaq nar, Miqyaer jir ni iqbax pyaeqnaeq-eu mae. Nawq-eu iqbax, ngaq-eu iqbax, arnavni myaq-awr arnavni ghae-euq khawf, Sanqpaq Yeqsur teughaq aqdui ha-anr iqbax pyaeqnaeq nya mae. Aqdui iqbax noeqpov noeqpar nae ghoflar ngae tiqjawr byov-ir aqli-eu ghaq lof-aer ma. Lurkaf sanqbof yawhuiq 19 yawnyir 7 nae 8 lafkhoer heulof-aer mae. Heugar kharmawr-euq tsawrhaq dawqtawvluf, Yeqsur-anr manr manr-aer aer-eu, Tsawrhaq teughaq jov-aer iqbax zaq-euq nymr-anr dzaqyan geuf-ir-eu nga. Saqgaer tur-awr Sanqpaq Yeqsur-anr aernaeq-eu, Sanqpaq-or, ngaq-euq pyurshuir myawqganq tiqpav shaq-eu zanq-eu tsawrhaq deuq-anr bif ma. Ngaq nae tsawrhaq tiq ghaq-anr, tsawrhaq tiq ghaq nav-anr tiqjeqpaq myawfdzaq-eu jav nar, oeq bymr tsoeqkhof naeq ma. Or, heu-aq zanqler paq-aer ghae garkawv mae. Aqcawq-anr aerlef nar, aqsur ngar danqbae-aer ngae ma, saqgaer aqcawq-anr myawfdzaq haw, aqcawq-anr shuirzaq haw-euq tsawrhaq nga. Aerkhawf nae yawq Sanqpaq Yeqsur yamawr nae Sanqpaq Yeqsur bae povmawr, Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu taf nar, or, ngar iqbax zaq nga laer saqgaer mawrlar shaw nga. Aqduimaf mawq-awr jawrgar-ir nar beu, aqduimaf mawrdeuv lafkhoer aqjeq jeq nar-eu nga laer mawrlar mir-a lawr. Teumirnae mawq-awr jawrgar khawf maqir peuq. Heujeq caw tser dov laf-eu paq siq yawgor nga jer, yawcoer jav ghaq nga jer, heujeq maqdzaq nya, khoerjeq maqdzaq nya jer laer beu mawq-awr teu-awr lawr. Teumir aqduimaf maqghae nya maqngeur nar, mawq-awr jawrgar maqir mawf-a. Aqduimaf mawrdeuv lafkhoer pyeuf-eu teu nargawr teudeuq mawrlar nar siqnya nuima maqsar-eu mir-a. Saqgaer ghaq jawr iqbax, Yeqsur Kali-anr mawr nae iqbax noeqpov noeqpar nae iqbax mr-euq tsawrhaq mya laer siqlar-euq taf nar yawqjeq nga. Ngaq nae tiqbymr myawfdzaq taq-eu jav nar, oeq bymr tsoeqkhof naeq ma laer, gaq jir maqya gaq hawdur lof-aer-a lawr. Dzerzaq ngar lof myawfdzaq taq-eu jav ma laer, iqnan-aq ngar tiqbymr bae oeq bymr tsoeqkhof naeq nya de laer, nawr sardar myavni jav ghae nya saqgaer ghaq nawr sharnoeq hawsher. Tiq baf bae oeq baf yawq yawq. Aerkhawf saqgaer-euq zir mawrlar-euq tiqjeq yawq, iqbax noeqpov noeqpar-euq mae yaq nyir deuq. Teumirnae, Erpersu-euq sanqbof lafkhoer aer-eu yawhuiq 2 yawnyir 7 nae 9 lafkhoer aer-eu, Yeqsur Kali lafkhoer Miqyaer nae aqdui-anr bimawr laf-euq-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer anr-eu maqaer jircoer ni, huiq-eu aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr aqkar karzir keuvni aqmyanluf bisiq bimawr-eu gharduq, Miqyaer khoerlof-aer mr-euq jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-eu mae. Nawmaf laejae-awr mr-eu baqdanae za-eu maqngeur-a. Miqyaer nae bif-euq lafsawq pyeuf-eu mae. Nawmaf mr-eu shar-eu baqdanae za-euq maqngeur-a. Khoerlof-aer ngeur lawnmr-aq, tsawrhaq gui-aq maqkaq, khanqsaer jaev khar za taef-a. Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq baqda mae, maqni huiq-eu manr-eu Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae, saqgaer ghaq jir ni iqbax noeqpov noeqpar-awr, iqnan aqduimaf jir ni Miqyaer-euq guiqlanq, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq jeq baqdanae, Zaqpaq-aer ghae-eu jeq-anr maqza ni, maqgeur gar za-euq khoer aqjeq nga. Miqyaer-euq guiqlanq, Miqyaer-euq kakhof-eu jeq, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu mir-aer, aqdui-anr bifnaeq laf-euq lafsawq pyeuf-eu mae, aqnyir deuq. Iqnan nawr Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Nawr hawr nae ngar yawmuiq jeq mrnya-eu mir-aer, yawmuiq jeq mrtaq-eu mir-aer, Miqyaer aqdui-anr kakhof-eu jeq bif-euq maqngeur nga. Aerkhawf, Miqyaer-euq guiqlanq, Miqyaer-euq lafsawq, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu heu baqdanae, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae, iqnan aqduimaf kakhof jeq za-euq mae. Aqduimaf mrnya sharnya-eu mir-aer, aqduimaf tsawrhaq tiqpav nar-aer, teq nar yawmuiq, teq nar yawdoer laer pyeuf-ir nya mae. Miqyaer-euq gar tuvhaw maqngeur nga. Arsaq saqyaer oeqdawq tiqdawq arlawr, Saqgaer-euq, Yeqsur baqdanae Saqgaer-euq zir muiqlar-euq khoer-aq, oeqdawq tiqdawq, Saqgaer daefzir yawshuif za-euq mae. ศักเคียสได้รับชีวิตใหม่, daefzir yawshuif, daefzir yawshuif hawr nae daefzir yawoer laer teu-aq, ngar aqda tiq ghaq sarkir kamq gar gawq heu, aqyawf dzeur-aq ngae, yapir dawrdawr-aer miqzaq-anr khaeq, yapir dawrdawr-aer yaeqbawq soerlu-aer janr, yapir dawrdawr-aer miqzaq-anr khawf yaeqbawq-anr diq lof-aer daef nga yawq. Tiqnan keuvlar ngae, Kalizaq-eu yapir da nymr bae ir-awr nae aqyawf darbaeq nae uqlar nga diqjawr. Aqyawf miqzaq bae ghawqshaq zawr-aer gaqnya jer. Aqyawf miqzaq-anr yawf nae khaeq-a, aqyawf miqzaq-anr diq teu-aq maqtsaq lawq-awr nga laer lawr. Nar teumirnae tsawrhaqzaq teu nar aqsur ngaq nae lof-aer zir, yawoer, yawshuif, yawzanr, yawbya laer jav-eu nga. Saqgaer ghaq jir dzeur yaf ngae-aq, zir yawzanr lafkhoer daef-eu nga. Yeqsur Kali aer mae, yawzanr lafkhoer daef tsawrhaq nar yawbya-anr maqlar peuq-a laer nga, yawbya-anr guv-a laer lawr. Yawqha pyeuf-eu jeq mawrler gar guv mirnae lawr. Yawjeq maqjav aqduimaf lafdi yawpaef panr yawpaef dmr nae can nar, aqcawq maqbi mawr shaf maqngeur nya laq. Shaqdawr dawr mya lawr lawr. Saqgaer-eu ghaq yawq heujeq-anr maqngeur nga laer ma lawr, ngawr saqdaq bae-anr Yeqsur-anr sharpov mawf-eu nuima-anr, de, Yeqsur-anr sharpov mawf-eu nuima-anr, Yeqsur-anr yamawr ni laejae-eu, heu-aq yawf-euq daefzir lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu, iqbax noeqpov noeqpar-eu, nar yawf daefzir yawshuif za-euq mae. Nyiq Gawrliqtu sanqbof yawhuiq ngaq yawnyir 17-aq khoerlof boftaq-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq Kali lafkhoer jawr nar, yawshuif daefpar-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Yawoer byov tsaev-awr, yawshuif parlar-euq mae. Or, zanqler paq-aer ghae-eu iqnan gar hawluf-eu aqyuif aqnyir deuq-or, dzeur yaf ngae nawr Yeqsur Kali-anr maqjan khoer aqjox daef-eu, Yeqsur jan-ar taef nar nawq-eu zir aqjeq parlar-euq nya. Tiqpov hawsher. Ngar yawqjawr nav heulof-aer daeqcaev ma. Hageuf. Miqdzaq dov ngae, miqdzaq maqdov ngae hawr nae miqdzaq dov teu beugar hageuf lawr. Miqdzaq maqdov ngae-aq, hageuf-anr bae tiq ghaq-iq maqnyaef cuf mawf-a. Aqjeq mirnae, hageuf-anr bae toeqciv taf nar, aqduimaf aqlaf navlar-eu beu-a lawr. Aerkhawf hageuf teu miqdzaq dovler-euq taf nar de, hageuf-anr miqdzaq dovler taf nar aqduimaf shaqjir badzaq nya, yawgav lmr nya, gardanr ghawqmya jeq tsoeq-a. Aqduimaf daefzir yaf khoer jir ni hageuf luf dur-eu paq navcawv ni tiq ghaq maqtoeqciv nawr, tiq ghaq-iq maqhaw nawr, tiq ghaq-iq maqngaeq cawq nawr, tiq ghaq-iq cawq maqcawq taf mawf, tiq ghaq-iq hawq maqdzaq taf mawf-eu. Aqcawq nae, aqcawq, aqduimaf nar aqcawq nae bi nodzae-euq, aqcawq nae bi sawr dzae-euq tsawrhaq paq. Saqgaer ghaq-eu daefzir jir ni dzeur yaf ngae-aq, aqcawq nae bi nodzae taq-euq, aqcawq maqhaw nanr-eu, jaqmyawf maershuir oe nga, tsawrdoer ghaq oe nga laer heulof bi haw-eu tsawrhaq pyeuf-eu paq. Aerkhawf, yawf Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-anr taf nar, ngar jan tiqjeq-aq, aqyawf zir yawshuif za-euq mae. Daefzir yawshuif ciqmir maqaer, dzeur yaf ngae ghaq lof maqdur ni, dzeur yaf ngae yawjawf jawf-aer yawdoer yawhaiq aqcawq maqcawq taf nawr ni daef-eu khoerghaq maqngeur. Cawq cawq taf mawf-eu tov ja mae-awr cawq. Irshaq-anr aqyuif aqnyir maqmyaq laer mae-awr, pyurshuir jav-aer nar aqyuif aqnyir myaqlar laer, nawr pyurshuir-anr nar aqsur aqyuif aqnyir sawr naeq-euq mae ta, tsuif yaer caev laer sawr naeqlaf-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq heujeq sawr-eu maqngeur nga nar taef, aqduimaf tiqjeq maqjav-eu khawf ni-aq, aqduimaf iqbax noeqpov nae ghoflar nga tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur Kali iqbax pyaeqnaeq-euq mae. Yawnyir ghof-eu nae tser lafkhoer-eu, Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, iqnan nymr heu nymr-anr kakhof-eu jeq keuvle-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, nymrsanr ghaq khawf Aqbyaqhaq-euq zaq mae. Tsawrhaq-euq zaqmar-aq, byov-ir-euq deuq-anr povmawr-awr kakhof gharduq oe-euq ma. Yeqsur Kali-aq byacaevni ngaeqtaq-eu mae. Khoerngae baqdanae, Maqtaeq sanqbof yawhuiq ghoeq-awr nae, ngar-aq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq-anr kurle-euq maqngeur. Ngar-aq, iqbaxzaq-anr povkhof le-euq ma. Nar-eu tsawrhaq mawf-awr maqngeur nar, saqlaq ghof lof-awr maqnar-eu tsawrhaq maqloq-a. Ngar-aq, iqbaxzaq-anr povkhof le le laer Sanqpaq Yeqsur aer mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aer-eu, iqnan nymr heu nymr-anr, Saqgaer-euq nymr heu nymr-anr de, Saqgaer laer boftaq nga ngar shar nya, aqyawf miqzaq khawf jawrdur, aqyawf zaq khawf jawrdur, aqyawf aqyuif aqnyir khawf cawqdeuq khawf lardur. Yeqsur Kali aer-eu, iqnan nymr heu nymr-anr, Miqyaer-euq kakhof-eu jeq keuvle-awr, Miqyaer-euq kakhof keuvle-awr, Aqbyaqhaq nae tiqkawv Aqbyaqhaq-eu zaq mae, Aqbyaqhaq-eu zaq mae laer aqjeq mirnae aer-a, Aqbyaqhaq nar jan-eu pawdzer-euq aqda laer sawr naeq taq-euq mae. Mqtav tseq-eu aqguir nar maqtser, iqmalavshav jav khar siqmya maqtser, nawq-euq oeqpaq-euq maqmyaq lar taef-a laer, khoer-aq guipaw aer keuv mawf-a, nuijan-eu pawdzer de. Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq myaqlar-eu, Aqbyaqhaq jan-eu lof-aer jan-eu tsawrhaq nar, nuijan lafkhoer nae Aqbyaqhaq-euq oeqpaq-euq ma, Aqbyaqhaq zaq pyeuflar-euq mae laer mae Saqgaer jir ni. Miqyaer mirkhanq-anr le-anr nya-eu, Miqyaer mirkhanq-anr tiqkawv lof-aer Aqbyaqhaq nae jawrler nya-eu aqkawq-aq khoer zadzeur-euq mae laer. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aer-eu lof-aer, iqnan aqsur-aq narnya laer noeq-eu tsawrhaq nar mawq-awr loq-eu mae. Ngar iqbaxzaq pyeufmya laer noeq-eu tsawrhaq nar, Sanqpaq Yeqsur-anr loq-eu mae yaqnyir deuq. Yeqsaqgeqlar sanqbof yawhuiq 18 yawnyir 31-anr heulof boftaq mae. Nawmaf kharmr kharshar luf-eu yawqjeq, yawhaiq jeq byaerdzae jir-awr, nuima yawshuif par-awq. Nawmaf Irsaqleqlav tsawrhaq deuq aqjeq mirnae shirmawf-eu nya. Heugar-eu tu mawflar-euq arlawr, nawmaf kharmr kharshar luf-eu yawhaiq jeq, yawdoer jeq byaerdzae jir-awr nae, nuima yawshuif par-awq laer nga. Nuima yawshuif laer nuima kanqdov-aer nae yawshuif dawv-anr maqngeur de. Aqduimaf nuima lafkhoer noeqluf-eu, aqduimaf nuima lafkhoer jawfluf-eu deuq par-awq laer nga. Haeq heulof-aer bipyeuf lar mawf nga, aqba lawr yawjeq majeq-aer ma. Haeq heulof-aer, aqba yawshuif, aqduimaf siqnya mae lawr, heu maeqhu pawdzer, aqjeq jeq yamawr kawr-anr arlawr lafmur arlavjaqshir cifmyaq zaq mae-aer, yawhaiq jeq-anr mae. Nar gar-eu tu, khoerdeuq byaerdzae-awr nae aqjeq nga, Miqyaer-euq dawq yamir haqkhoeq nar yawsanr Miqyaer keuv mawf nga. Darkawq lafyaq Sanqpaq Yeqsur deuq ma kakhof naeq lof-aer, haeq heudeuq nae aqduimaf nuima lafkhoer dzoeqdzaq bimr-awq laer nga, nuima yawshuif. Teumirnae Saqgaer-aq yawf nuima yawshuif, daefzir yawshuif za-euq mae, zanr yawshuif za-euq taef maqngeur. Yeqsaqgeqlar sanqbof yawhuiq 36 yawnyir 26 aqjox paq-aer-eu nga, nawmaf-anr nuima saflar yawshuif bifnaeq ma. Ghanr duidui-eu nawmaf-euq khaqlo nuima yurdzae-awr, narhaq geuf-eu nuima bipar naeq ma. Or, zanqler paq-aer ghae-a, Yeqsur Kali mawr-euq tsawrhaq aqdir aqmar, Yeqsur Kali mawr-euq tsawrhaq ngar jirjan ma. Aqyawf nuima yawshuif paq lar mae. Mrjeq sharkawv yawshuif paq lar mae. Daefjeq daefkawv yawshuif paq lar mae. Yawmuiq dzerdzaq-anr de, Yeqsur Kali baqdanae de, saqlaq baqdanae maqngeur. Yeqsur Kali-euq baqdanae. Teumirnae Yeqsaqgeqlar sanqbof khoer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr naeq-eu, nawmaf-anr nuima yawshuif bifpar naeq ma. Nuima yawshuif, ghanr duidui-eu nuima, khaqlo lof-aer teu yurdzae ma. Nawr sharnoeq-awr sher. Tsawrhaqzaq nuima teu arnavni ghanr-eu nga, khaqlo-a khoernar parpav-ir-a siq. Tsawrhaqzaq nuima taq-or, diqpuq nav maqkhov pav nya beu lawr. Nuima yawghanr myav laf-ir deuq nawq nuima narhaq sher. Nawr aqcawq nae maeqnaeq tsovnaeq gar, aqcawq nae aer-eu gar narhaq geuf nya-eu tsawrhaq myav laf. Or, ngar yawnyaf-eu mae laer ngar dzaer-anr jawr-aer keuv lof-aer ma. Nuima nuinanq maqjav, khaqlo lof-aer nuima teu bifpar-awr nae Miqyaer-euq dawq narhaq-eu, nuinanq nuiyu anr-eu nuima bifnaeq ma laer aer-eu mae. Saqgaer-euq daefzir Sanqpaq Yeqsur-anr mawr-eu taf nar, yawqha-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-eu nuima teu siq siqnya lar-euq mae. หลังจากพบพระเยซูเป็นการส่วนตัว ชีวิตศักเคียสกลายเป็นบุคคลที่รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเอง เป็นคนที่มีน้ำใจช่วยเหลือคนอื่น คิดถึงคนอื่นจากคนเห็นแก่ตัว Dzeur yaq nga yawf aqcawq-anr gaq maqsiq nya. Aqcawq-anr coeqler-eu maqsiq nya. Aqcawq pyur-anr shuir dzaq-eu khoer jir ni yawlaeq mya laer maqnoeq-a Saqgaer-aq. Aerkhawf yawf Sanqpaq Yeqsur siqnya lar nae, Sanqpaq Yeqsur-aq yawf mawrdo lafkhoer nar aqyawf yawf mawr nae aqyawf yawf hageuf nya laer-aq, or ngar beu iqbaxzaq law hawr nga laer noeqpov noeqpar-awr nae yawqha-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr tsawrhaq jir ghawqshaq gaq-eu siqnya. Yawqha-euq dawqpae jawr tsawrhaq jir ni cawba-eu siqnya. Yawqha-euq gharduq taer noeqkeuv maqngeur-eu, aqcawq-anr jir noeqkeuv-eu tsawrhaq yaeqlar shaw-eu nga. Irsaqyar sanqbof yawhuiq 43 yawnyir 18-anr lof-aer mae. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer aer-eu, arhu-euq garkawv deuq-anr taqnoeq muiq, pyeuf dzeur yaf-euq garkawv-anr taqshar noeq. ตรัสดังนี้ว่าอย่าจดจำสิ่งล่วงแล้วนั้น อย่าพิเคราะห์สิ่งเก่าก่อน Ghawqmya beu lafkhoer aqduimaf dzeur yaf ngae garkawv taer noeqkeuv mya lawr. Arhu ghaq baqbaq laer-a laer. Dzeur yaq ngae garkawv khoer-aq, yawbuf lof dur-a jeq yawbuf. Aqmyan kawv pov-aer nar yawbuf taq baeflaf-eu maqngeur lor, yawmuiq maqdov lar yawbuf-aq lor. Aqduimaf zir-anr jir ni yawoer jeq khoer dzeur yaq ngae teughaq tov lof mrlaeq haw-aq, tser ngae teughaq tov daef mae-awr nawr beu laer khoergar taq toeq-ir-a lor. Maqnar marghawq-anr toeq ghardur mae. Maqnar marghawq deuq taqler-euq khawf aqduimaf kheuq-ir nar aqduimaf toeq-ir nar par nar pov lar maqngeur lor. Teumirnae aqduimaf daefzir lafkhoer jir ni-eu ardanqbae-anr ngae ngar-aer ma gawq navluf mrlaeq haw-eu jav mae. Nawr khawfni-aq ngar khawfni-aer ma, tiqjeq-anr maqmr laeq haw taf nar, tiqjeq-anr mrlaeq haw-eu jav mae. Aerkhawf khoer nae tsawrhaq-aer ghaq zir bae yarkhaq taq dar lor. Tiqghaq navnav parlar nya. Tiqghaq navnav nawq navmaqtser par muiqlar nya siq. Teumirnae Miqyaer-euq dawq lafkhoer taq lof-aer, arhu-euq garkawv deuq-anr taqnoeq muiq. Arheulof muiq law yar, heulof pyeuf dzeur yaf-eu mae, heulof ghae-eu mae laer lor. Pyeuf dzeur yaf jeq-aq ngae-awr nae aqduimaf maeqhu paw dzer-euq yawshuif jeq-anr noeqkeuv kar-euq, aqduimaf heulof noeqmawr kar-euq-a lor. Teumirnae iqnan yaqnyir deuq-anr nawr Miqyaer dawqkawq lafkhoer ya narhaq ngae, nawq-anr aqjeq laer ghovshaw lar-eu nya. Yeqsur-euq baqdanae Saqgaer-euq zir muiqlar-euq mae. Iqnan nawq-anr jir ni Yeqsur-euq baqdanae aqgeu jeq muiqlar nya. Maqngeur nar tsawrhaq tiq ghaq baqdanae aqgeu jeq muiqdav lar nya. Iqnan aqduimaf daefzir lafkhoer sharnoeq-awq. Saqgaer aqjeq mirnae aqyawf daefzir khoer jaqmyawf smr khoeq aqcawq cawq maqcawq taf nar-eu khoer aqjeq mirnae muiqdav lar nya-euq nga. Aqsur ngar-aer ma lawr tiq Saqgaer-aq, Saqgaer Yeqsur-anr aqdir aqmar sharpov-eu mae. Zanrsanrkhof par-eu taef maqngeur. Aqyawf nuima lafkhoer nae sharpov-euq baqda mirnae mae. Iqnan tiqnar mae, oer Kali aqgawf ni jeq maqmuiq lar nya nga teu-aq, ircuf shawrkhawf ni maqmuiq lar nya nga teu-aq, zanrsanrkhof taef-a. Lafkhoer pawdzer-euq shaqmar maqngeur nga teu-aq, bavkhov taef nga. Teumirnae iqnan aqduimaf nuima lafkhoer nae Sanqpaq Yeqsur-anr Saqgaer lof-aer sharpov-awq. Saqgaer aqjox-eu tsawrhaq nga nar nuima larghov pan-awr nae larghov pan-eu taef maqngeur aqyawf-aq. Yeqsur-or, nawr yaf le ma laer mirnae ngar larghov pan-awr nae hageuf ma-aer taef maqngeur. Aqyawf daefzir lafkhoer aqyawf nuima lafkhoer Yeqsur Kali-anr hageuf anr-eu mae. Hawr nae Saqgaer Yeqsur Kali hageuf-awr nae aqnae nga, iqbax noeqpov, iqbax noeqpov noeqpar-euq mae. Tsawrhaqzaq mrlaeq-eu jeq-anr narhaq narghof hawr nae dzawgeuf-eu jeq maqjav nar yawqngaef mae laer mae lor. Yawqghaq navluf canlaeq haw-euq ja mae. Aerkhawf ghawrhaw-awr nae aqjeq mirnae laeq-ir nga. Aqjeq baqdanae nga laer aqduimaf hawgeuf-awr dzawgeuf-awr nae noeqpar-euq taf nar, aryamq teu-aq aqduimaf-anr dawqluf-eu mae. Arsaq saqyar jeq Saqgaer daefzir yawshuif za-euq mae. Ciqbir maf-iq, dzeur yaf ngae ghaq lof maqdur-a. Yawqha-euq gharduq tersar noeq-eu ghaq maqpar ngeur mae nymr-a. Mawrdo yawshuif par-euq lof-aer, nuima khawf yawshuif par-euq mae. Paerkhanq yawshuif dm par-eu lof-aer, aqyawf mr jeq shar kawv jir ni par jir-euq mae. Teumirnae iqnan gar hawluf-eu yaqnyir deuq-awr lawr, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr dawqluf mae. Sanqpaq Yeqsur aqdui iqbax noeqpov noeqpar nae ghoflar gar dawqluf mae. Saqgaer-anr iqbax pyaeqnaeq nya-awr nae, Saqgaer aqdui-anr kakhof, aqyawf-anr kakhof nya-euq lof-aer iqnan Sanqpaq Yeqsur-anr nuima larghov pan-awr nae, Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu yaqnyir deuq. Teumirnae arsaq saq-ir lafkhoer ngar guiqlanq heulof-aer shar mawf mir-a. Sanqpaq Yeqsur hageuf mawf-eu tsawrhaq deuq-or, nawq-euq nuima larghov pan-awr, nawq-euq nuima-anr laer daeqtaeq-awr nae jawr ngae, ngaq maeqnan guiqlanq shar caw-awr nae heugar tov arsaq saq-ir ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngar iqbaxzaq pyeufluf-eu mir-a. Nawr ngaq-anr bae-awr nae ngaq-anr kakhof-eu ghaq pyeuflar hawr nga. Iqnan ngaq-euq daefzir jir ni Saqgaer naeq-aer maqbeu gar nya. Saqgaer ardanq bae ngae maqmuiq khawf, arsaq saqlar ngae Yeqsur-anr mawr-euq nar, aqyawf zir yawshuif za-euq mae. Yeqsur-or, iqnan ngaq-euq nuima larghov pan-awr nawq-anr hageuf ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nawr jawrle-awr, sanqpaq pyeufle-awq. Iqnan nae nar ngaq-euq daefzir nawq-anr anaeq jir-awr nae, nawr sheuqghae-eu lof-aer ngar daef ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Iqnan yaqnyir deuq-awr lawr, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer Sanqpaq Yeqsur-anr aqdir aqmar hawmawr kar-euq. Covid baqdanae aqdui-euq zir ghawqmya jeq parlar-euq mya maqmuiq-eu dzerdzaq-anr lawr. Aerkhawf, Yeqsur-euq baqdanae aqdui-euq daefzir yawmuiq dzerdzaq-anr bi parlar kar-euq Miqyaer bosav daef-a lawr.